Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял росуцоял, къедисел. Гьаб нужеда цебе бугеб карта буго, нужеда цебе бугеб сурат. Гьаб сурат буго чачаназул гьанже бугеб ракь. Гьеб ракьалъул сурат буго гьаб. Гьале гьаб рахъалда Дагъистан буго, гьале хъван буго Дагъистан. Гьаниб нахъа гьале Грузия буго, Грузия хъван буго. Цинги гьанибехун квегӀаб рахъалда Ингушетия буго гьале. И гьаниб тӀад Ставрополь букӀинаха. Гьаб ракьалъул сурат гьанже бахъараб бугониги, гьаниб жаниб бихьизабун бугеб жо буго, бихьизабун бугеб гьал кьералги, гьал мухъ, гьал гӀорхъабиги. Гьаб жо буго 1600-абилел соназ, 100–200 сонал жаниб, гьаб ракь, чачаназул ракь, бикьун букӀараб батӀи-батӀиял ханзабазда гьоркьоб. Ханзаби, амирзаби, нуцалзаби цого чагӀи ккола гьел, почти, батӀи-батӀиял цӀарал рукӀаниги. Гьезда гьоркьоб бикьун букӀараб, гьез жидеего лъун букӀараб гӀорхъаби руго. ТӀаса эхебе нилъеца байбихьани, тӀаса эхебе байбихьила бицине, яни хъван буго гӀурус мацӀалъ «Феодальные владения 17–18 веков на территории Чеченской Республики». Цинги гьаб гьабурав чиги вуго автор карты, картограф, кандидат исторических наук Зураб Гаджиев. 17-абилеб соналъго гьабун букӀараб жо буго. Дун кӀалъан вукӀана гьев чигун, цинги дида вихьун вукӀана гьев, гьес цинги жеги цо уточнениял, мухӀкан гьаризе кколел жал ругел, амма гьаб жо гьадин букӀан, цинги лъие жив мукӀураб, жив мухӀканаб жо бугин абун чӀана гьев. Цинги гьев историк вуго, гьес гьабурабги буго тарихиял документазда, цинги тарихалда мугъчӀвайги гьабун, кьурал гӀорхъаби руго гьасул. Живго гьав вуго лакав. Гьасул эменги, гьасул кӀудияв эменги гьелги рукӀана цӀар рагӀарал, гьале Дагъистаналъул тарихчагӀи рукӀана гьелги. Университеталдаги, пединституталдаги гьениб хӀалтӀулел рукӀана. Цинги Дагъистаналъул академиялдаги вукӀана гьезул цо кӀудияв эмен щугьа. Гьединаб хъизан буго гьеб. В общем, нилъеца байбихьила тӀоцебесеб, гьале бакӀалда буго гьаб тӀоцебесеб хъван, гӀурччинаб. Гьаб хъван буго гьале тӀоцебесеб ракь. Гьеб жо буго владение кумыкских уллубиев Аксая и Эндирея. Гьел ккола потомки крым-шамхала Султан-Махмуда. Индиреялъулги Аксаялъулги ханзабазухъ букӀараб ракь буго гьаб. Гьаб бакӀалдаса эхеде. Гьадин жаниб уна гьаб кьер. Гьанже мисалалъе бицани, гьабсагӀат Хасавюрт, Аксай бугеб ракь, цинги гьале гьаб жо ккола Терек, гьале гьаб гӀор. Гьаб гӀор ккола, Терекалъул буго гьаб жо, мухъ. Цинги гьале Терекалда щун, гьале гьаб гъоркьахун бугебщинаб бакӀ, Ингушетиялда щун, гьаб бакӀ ккун буго гьал лъарагӀаз, авлахъ, кинабго авлахъ. КӀиабилеб буго владение гумбето-чеченских султанов Турловых. ТӀурарал абун, Турловал абун рукӀана Хундерил ханзабазул вацал. Цинги Гумбеталда, МелъелтӀа букӀана гьезул чӀей. Гьез ккун букӀун буго гьале гьаниса гъоркье ракь, лъарагӀазда щвезегӀан, авлахъалда щун, авлахъцин буго гьаниб, цо часть авлахъалъул буго, Шали, чеченазул Шали шагьар бугеб бакӀ, цинги гьелдаса тӀаде магӀарухълъи гьезул, чеченазул магӀарухъан бугеб ракь, гьаниса тӀаде гьале Гумбеталда щвезегӀан, Гумбеталъул гьале буго, Дагъистаналъул, чеченазул гӀорхъи гьале гьаб жо, гьеб цинги гӀорхъода гьаниб жанибехун гьале Гумбет гьанибги букӀинаха. Гьале гьаб жо буго ГӀанди гӀоралъул мухъ, гьаб ГӀанди гӀоралда щвезегӀан гьаб букӀина Гумбет район. Гьаб Гумбетги, гьаб чеченазул гьаб ракьги букӀана гьеб тӀурарал абулел чагӀазухъ, авар ханзабазул вацазухъ. Цинги гьаниб гъоркьагӀан буго лъабабилеб ракь. Гьеб буго владение аварских нуцалов Хунзаха. Хунзахъ рукӀарал цинги магӀарул ханзабазул ракь, гьез ккун, гьез жидее пайда босулеб букӀараб ракь буго гьаб. Гьебги кколеб буго, гьале, Болъихъ, АнсалтӀа, цинги гьале гьаб бакӀалдаса эхеде руго нилъ, къедисел, цинги гьале ЧӀамалазда щун, Болъихъ, АнсалтӀа щун, цинги ГӀанди щун, гьеб ракь, гьаб мугӀрул гьаб бакӀ, цинги добехун Ингушетиялде щун гьале, цинги гьаниса эхеде гьаб район буго Итумхъала район, Итумхъала районалдаса добехун бугеб ракь, чеченазул гьаб ракь букӀун буго Хундерил ханзабазухъ. Цинги гьабсагӀаталъги гьенир гьеб гьаб ракьалда тӀад балагьанани росаби, бакӀал, цӀарал, хъулби руго гьабсагӀатги Хундерил ханзабазул цӀарал ругел. Нуцалханил, ГӀумаханил, Алдамил, цинги гьезул цӀарал ругел хъулби руго гьанир, риххараб хъулбузул хутӀелахъ. Ну, чеченал чӀун руго хъел жидер ругел, жидер цӀарал ругилан. Гьа, лъабабилеб бицана нилъеца. Гьанже бицеб буго гьанже ункъабилеб. Ункъабилеб гьаб бакӀал магӀарул мухъал жаниб хъван буго дица. Гьал чагӀи ккола къидисел. Гьел чагӀи рукӀана Ункъракьалъул нуцаби. Къидиса нуцаби, Алдамилал. Гьелги кколел руго младшая ветвь аварских нуцаби. Гьелго магӀарул ханзабазул, хундахъулел ханзабазул гӀитӀинал вацал. Гьеб ккола гьаб ракь. Гьаб ракьги буго цинги, дица гьаниб цебехун бахъун букӀана цо видео, гьаниб бицун букӀана гьаб картаялъул и гьаб ракьалъул хӀакъалъулъ, гӀемер халатги гьабиларо. Гьаб ракь буго цинги гьаб рагӀал, гьаб ракьалъул буго Итумхъал районалъул ва районалъул гьабсагӀат бугеб гӀурхъуда мурзу тӀад щола гьаб бакӀ. Гьаниса добехун гьаб гӀурхъиги щола гьединго Итумхъал районалъулги Чаруй районалъулги гӀурхъудаса бехе. ЖанигӀан батизе бегьула. Цинги гьаб буго Итумхъал районалъуса жаниги ун доб Чанти Аргуналъул гьарахъ гӀурухъе щвезегӀан бугеб бакӀ буго гьаб бакӀ. Гьаниб гъоркье хеде цинги гьаб жо, гьаниса хеде гьаб бакӀ буго Шару Аргуналъул мухъ. Гьаниса хеде. Шару Аргуналъул щун, цинги гьаб даже гьаб Ансалта нахъахо Шодрода, Ансалта, гьеб рахъалдаги цо кусок букӀараб хӀисаб буго, гьадин бихьсан буго гьаб кьел гьаб ракьалъ. Цинги бачӀараб гӀурхъи бачӀун буго гьаб бакӀалда, гьаб бакӀал ккола Шару гъоркьбакӀ, Шару нахъа, Шару гъоркьбакӀ, гьей, гьамадиса тӀаде буго нилъер гьаб бакӀал нахъа Гьиндуха мегӀеран бакӀ, Гьиндуха мегӀералъул буго Халта щобан бакӀ. Гьеле Халта щобилъа тӀаде, гьалаб бакӀалда цӀад гьабураб мегӀер буго. Гьеб бакӀал тӀад бачӀун буго гьелъул гьеб гӀурхъи, гьеб бакӀал. Цинги гьаб бакӀ буго нилъ къидиса ругеб бакӀ гьале. БакӀ. Гьаб цинги нилъеда Халта щобдаса кваранаб рахъалда гьалаб сагӀат гьаб кварасазул мегӀер, гьеб букӀун буго Хундерил ханзабазул ракь. Гьелъ буго гьеб гьаб кварасазухъ бугебги. Къидисазул букӀарал абуларебги, гьеле Хундерил букӀиналъ, цинги нилъер щибгӀаги гьеб тӀаса хабарги гьечӀеб. Цинги Гьиндуха тӀаде рахун, гьале щвана нилъ гьанже Дагъистаналъ гӀурхъуда гьале. Гьаб жо буго гьабсагӀат Игъадахъалъул щоб. Гьаб бакӀал жаниб буго Чадири бакӀ. Цинги гьаб рахъ буго гьале гьанивехун нилъ рахана, гьаб буго чӀамалазулги нилъерги щоб. Гьале, Заин мегӀардаса ва доб Бакъу мегӀарда тӀаса бехе гӀурухъ ва ЦӀумада гӀурухъ. Гьаб жо, ЦӀумада гӀурухъ ЦӀудубусахъ щола гьаб бакӀ. Гьаб жо буго ГӀанди гӀор гьале. Цинги гьаниса эхедеги ун, гьаб сверула цинги Митрада гъоркь щвараб мехалъ, гьади буго гьаб бакӀалдас, гьадиса тӀаде ЦӀунтӀа хуруб мугӀрул, гьале жанир рачун, гьаниса эхеде уна гьаб гӀурхъи, гьани цебе Гуржиялъе, Гуржиялъе тӀаде, гьале гьаб гӀурхъудан данде. Гьаниги ункъабилеб хъван буго, гьедиги гьаниги ункъабилеб хъван буго, гьеб буго къайдаялъ владение ункратлинских беков Алдами. Цинги гьаб бакӀ буго Тушетия, гьаб бакӀ буго Ункъракь. Цинги гьединаб хӀисабалда буго жо буго гьаб. Гьаб кинабго жоялъе, гьав тарихчияс бицараб жо, гьав тарихчияс бицараб, хъвараб жо, цогидалги тарихчияс абула гьедин бугин, амма гьелъул гӀемер халат ккарабги буго, тарихалдаги гьеб гьедин буго. Цинги гьеб кинабго гьеб тарихги гьал гӀадамалда бихьун гурони, бихьун, бичӀчӀун гурони гьеб лъалеб хӀалги гьечӀо гьедин букӀин. Щайгурелъул, цинги гьеб кӀудияб тарих буго, цинги нилъер заманалъ цинги букӀанил ракӀалда кколеб жо цинги. Ну, букӀун буго ха гьедин. БукӀун буго гьедин. Цинги гьаб ракьалда бакӀарараб магъалоги, гьаб ракьалда хӀакимлъиги, цинги гьеб жо букӀун буго Къиди чӀарал къидиса нуцабазухъ. Цинги магъалоги бачӀун буго Къиди. Цинги кинабгӀаги гьазул, цо нилъ рокьуларел гӀадамаца абула гьелила, Хундерил цинги гьаниб тарал чагӀи рукӀанилан магъало бакӀаризе гьодин-гьадин. Цинги гьел саназха, гьеб кӀиябго гӀасруялъ, гьел азарила анлънусабилел, азарила анлънусабилел соназ гьазда тӀад щибгӀаги букӀичӀо. Гьазда тӀад щибгӀаги букӀичӀо, гьаб букӀичӀеблъиги гьаз бихьизабиги буго гьаб карталда. БукӀарабани гьазда тӀад Хунзахъал, гьаб гӀурхъи гьаниб жубараб бугез букӀана. Гьаб, гьале гьаб Хундерилалъ гьадин гьаб батӀа буго бихьизабиги букӀичӀо, гьаб бихьизаби букӀана цо кьералда, тӀуйла кьералда. Гьединаб жо буго, гьалмагъзаби.